Nisuenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o rimchaksoa. Anga Elisha A. Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang. Bangsi Apal songo Song Kristan chrokaniko ong·atanga. Governor Jowai-chi re·ange district skotongrangko grongea. Chu·gimikgipa koborrang. Sombar salo Kristianrangni Krismas aro bilsi gital manianiko matchotatna gita dingtang dingtang biaprangoni sak hajal 15-na bate North Garo Hills a·jani Bangsi Apal songo Song Kristan chrokanio bakko ra·angtokaha. Bilsiantian ia Song Kristan chrokaniko ia apsan biapon January-ni 2 tariko ong·atronga aro ian Garo Hills-o Song Kristan chrokanio dal·batsranggipa chrokaniba ong·enga. Ia Song Kristan chrokanio buchuma budepa, me·apa me·chikma, pante me·tra aro bi·sa desarang bakko ra·ronga aro chansokpilgijagipa dal·a chona pilakan re·bae bakko ra·rongenga. Ia Song Kristan chrokaniko Bangsi Apal songo ong·atanio, ia sima jolrango donggipa dam 20 songrangna baten bakko ra·angtokaha aro ia songrangonisan ong·aigija Garo Hills gimikonin bang·bea manderang re·bae bakko ra·angtokaha ine Dainadubi songni saksa G.D. Shira parakataha. Meghalaya a·dokni Governor Brigadier Dr. B.D. Mishra Jowai-chi re·ange district-ni skotongrangko grongea aro dingtang dingtang department-rangni skotongrang baksa golpogrikaniko Jowai-ni Soil and Water Conservation Office-ni conference hall-o Sombar salo dakanga. District skotongrangna sorkari scheme-rangni gimin a·jani silroroanina name jakkalangchina agan ku·patianiko Governor dakanga. Additional Deputy Commissioner Shri P.K. Boro MCS Governor-ni re·bae uamangko scheme-rangni gimin agan talate aro a·jani silroroanina ku·patianirangko nanganina mitelangaha. Matchotmane Governor Durga Temple aro Nartiangchiba re·angaha. Ian da·alna kobor ong·a, nisuenggipa sakantikon mitela.